Kiambote kieno, mbote, bonjour, de partout où vous êtes en train de suivre la Rateko, Nela, Dimuela Kongo, et bienvenue dans notre émission Tiamisa Kikongo, une émission de la Rateko conçue pour transformer progressivement le locuteur lingala en locuteur kikongo dans l'espace Kongo en particulier, faire en sorte que les locuteurs lingala deviennent un locuteur kikongo en utilisant le lingala comme langue pont de transition fluide et naturelle. Je suis Nicole Montsanga, journaliste de la Rateko Mbanza-Ngungu. L'émission Tiamisa Kikongo reçoit aujourd'hui pour vous le professeur Jacques Makaninzo, enseignant et expert de la langue kikongo et mandombiste. Bonjour, prof Jacques Makaninzo. Bonjour, maman journaliste Nicole Montsanga. Comment décririez-vous la situation actuelle de Kikongo ? I muna mutukidi mvovo miamingi mia Lingala. Ndenda vana mbandu. Donc, na kati ya lokota ya Kikongo, ezali vraiment epai wapi euti bamaloba mingi oyo tozomona na kati ya Lingala. Donc, soki olobaka déjà Lingala, ezali mpasi te mpo oloba Kikongo. Nakozwa ndakisa, nabaka nona, bonso vova mu Kikongo, meme, comme un mouton, muna Kikongo mpe, meme. Mu Lingala, tuvovanga mwana, mu Kikongo mpe, mwana. Tuvovanga mpe diaka mu Kikongo, mwinda, mu Lingala, tuvovanga diaka mwinda. Donc, ka vena kibeni diambu dia mpasi ko muna vova Kikongo, ye vova Lingala ko, ye longoka Kikongo kumosi. Professeur Jacques Makani, en tant que molakisi, mpasi nini okutanaka na yango na kolakisa Kikongo na baye balobaka Lingala? Bon, mpasi kazi, mpasi zinaka, mpasi zikalanga zazingi kwa bampangi oyo bavovanga kala Lingala. Donc, mpasi ezalaka mwa mingi mpo na bandeko oyo balobaka Kikongo, balobaka déjà Lingala. Mpasi eyaka na nzela nini? Na bokeseni ya bamaloba, lolenge ya kosalela. Donc, nswaswani ya nsadilu ya zinkumbu mu ndinga ya Kikongo ovo mu Lingala. Mu Lingala, basadilanga ntangu zankaka ndumba mu vovela muntu ndoyo una vo, kena kibeni wa ye sikididi ko, ukalanga ye matoko mayingi. Mais kansi beto mu Kikongo vo vovele ndumba, i sa vo mwana nkento ndo kibeni kena wa kuleti ko. Donc, mpasi ezalaka mpo na bosaleli ya bakombo ndenge nauti koloba. Biso na Kikongo tolobaka, ndakisa tolobaka ndumba, tozwaka ndumba mpo na kosalela lokola ndeko mwasi oyo apusani, apusi âge. Mais na Lingala, soki bazosalela ndumba, basalela yango na ndenge mosusu. Donc, bango bazosalela ndumba na sens que mutu oyo azali lokola professionnel de sexe. Voilà, oyo azali na bamibali ebele. Donc, voilà cette différence, cette difficulté. Donc, bawu bamonanga bonso vo wizidi, vo uta kunzaisa mamena, donc tamona bonso diambu dimosi dia nzenza. Tamona. Ye diambu diankaka diaka, vo vutu beta sadila zinkumbu, bawu basadilanga, ntangu zazingi basadilanga ma u. Momo beto mu Kikongo makalanga bonso ma o. Donc, mpasi ezalaka mingi, bango basalelaka mingi ba o, oyo na Kikongo ezalaka ba u. Nakoki kopesa ndakisa, ya lenda vana mbandu, je peux donner un exemple. Ngunga, par exemple, en lingala, ça devient ngonga. Et, mais sinon, ça maintenant, en lingala, ça prend un autre sens. Mu Lingala, mpila yankaka basadilanga yo. Tubakidi mbandu, ngunga mu Lingala basadilanga yo bonso ntangu. Mais yeto mu Kikongo ngunga ina bonso clochette. Donc, en lingala, quand on parle, par exemple, de ngonga, et ils utilisent ça comme pour parler de temps. Mais chez nous, en kikongo, on ne prend pas ça pour parler de temps. On parle de la clochette, pour traduire la clochette. Alors, quand, par exemple, nous enseignons ça auprès de ceux déjà qui parlent lingala, parfois ça prend un peu de temps pour comprendre ça. Malgré nous leur donnons de références pour y arriver. Rateko, Nela, Dimuela Kongo.